Straszné przigòdë w chace na pòlu. Smierc Trąbë. Nie liczëł jem sobie jesz mnogò lat, ale ne òstatné przigòdë dodałë mie jich jesz tëli. Ùmãczenié legło na mie jak kamiéń cãżczi, tak że dłudżima tidzeniama jô leżôł na łóżkù przemëszlającë. Ale za wszëtczim przemëszlanim wstôwało jak stolemnô céniô nôremné pitanié: Chtëż të prôwdzëwie jes, Remùs? I jakô ce namienionô prôca? Wiedzôł jem terô, że ricerską móm dëszã jednégò z przodków mòjich, chtërną we mie zgôdôł ju i niebòszczëk król jezora. Ale na mòje wiôldżé mëslë kładło sã jak mòra mój żëwòt żôrotny i ùdba lëdzy, chtërny we mie widzelë le dôwnégò parobka z Pùstk, a terô hańdlôrza, chtëren z ksążkama pò wsach wanożi. Kò równak sëła, chtërna we mie wëbùchła w chwili, jak jem włożił ricersczi szôłm mòjégò przodka na głowã, ta sëła ju ùsnąc nie chcała. Le dlô ni jô ni miôł robòtë i dlôtegò òna mie dëszëła òd strzódka. Czej jem terô spòmnił ò piãkny łowiczce znad jezora Wdzydzczégò, tej jô wiedzôł, żem próżno ùcékôł tam na ten smãtôrz kaszëbsczégò lëdu za Żarnowsczim jezorã, pełen żôlu, ùrzasu i òmón. Pòkąd jô tam walczëc mùszôł, bë wëniesc dëszã i zdrowié bez skazë, to Glónk i Wësoczé Zôbòrë òstałë slôdë we mgle minionégò szczescô. Ale czej jem terô wrócył zdrowi, krôsné te òbrazë wdzydzczé wstałë przed mòjima òczoma w cëdownëch widach. A nôcëdowniészé widë biłë òd pòstacëji piãkny łowiczczi, królewiónczi jezora. Bëło mie tedë, jakbëm mùszôł zańc, klãknąc przed nią i mówic: Piãknô jes, jak dzywanna w pòlu. Redosc żëcô nosysz, jak jutrzniô różowô, a władzã môsz królewską nad mòją dëszą. Załóżma królestwò na jezorach. Jô król, a të mòja królowô. Ale czej mie Trąba nawiedzył, jiscącë sã na swòjã białkã, i czej jem na sobie czuł òczë lëdzy zdrzącé na pół ze wzgardą, na pół z lëtoscą, to mòja dësza robiła sã môłô i wstid mie przëgniótł do zemi, jak no za dzecynnëch lat, czej jem bòsy knôp miôł przeniesc pëszną królewiónkã do zaklãtégò zómkù. Krótkò pò naszim nawroce z Łebsczich Błot, Główczëc i Sôrbska przëszedł Trąba z òkã mòckò pòdbitim, sôdł na zydlu i rzekł: Jak widzysz, Remùs, noszã kwit pòd òkã, żem szczestlëwie sã znowù pòłącził z mòją białką, jak to sã nôleżi na żeniałëch lëdzy. Klinë mòżesz na mie czosac, tak jô jem jesz zdrewniałi òd tëch przigód naszich. I to cë rzekã, że gdze w żëcu òbôczã Czernika, tak weznã nodżi za pas, jak przed nôstarszim Lëcëprã z piekła. Nie wiém jesz dzys, czë òn to nie béł nym pieczelnym malôrzã, czë nié. Tak òni za sobą szlachùją. Nëch dwòje starëszków spiéwającëch w główczëcczim kòscele, tëch òn mô na sëmieniu, żelë òn tam mô jaczé sëmienié. Pò cëż wëbijôł òkno, czej ti tam wëbijają dwiérze? Przez to le òdżin òd strzódka dostôł swòjã pòjugã i nie dopùscył żëwi dëszi do retënkù. Żebëm béł szandarã, to bëm gò za to zarô brôł do sôdzë. Ale chto wié, czë bë so mie w rãkù nie òdmienił w kùpã smòłë, abò w wiechc grochòwin, abò w jaczé gòrszé brzëdalstwò. Na mój głupi rozëm Czernik i nen malôrz to jedno złé. Jô wiedzôł ju, chto to béł. Nie darmò mie panna Sławina w Sôrbskù ò dzejach Smãtka pòwiôdała. Z tim wszëtczim żëcé mòje sã òdtąd nick nie òdmieniło. Rok za rokã szedł we wiecznosc, a jô òbchòdzył jak dotąd z daleka wòdë wdzydzczé. Le przez łzëmczi drzéw célowôł jem gdze rôz òkã w stronã Glónka i Zôbór, alem nie smiôł òdwiedzëc môlów mòji teskniączczi. Mój towarzësz Trąba skrësził nick pò temù pò nëch przigòdach na Pòmòrsce. Cerplëwie, jak stôri òseł, dozwòlił òn prôcowac białczënémù mietelôkòwi na plecach. Jak ze mną wëchòdzył w swiat, to czasã w pół drodżi sã zawrócył i mie òdszedł. Mówił tej, żëczącë mie drodżi z Bògã: Remùs, straszno mie sã zrobiło. A nuże w nocë, czej bãdzemë leżelë na sztreji, zańdze nen pieczelny malôrz abò nen czôrny òd dżôgów k zbiéraniu i naju pòrwie na jaką zybiã? Lëdzkô mòc tu nie pòmòże, a jô sã przëznajã tobie, że jô ni móm sëłë dąc na mòji kanónie wiãcy niż jedną zwrotkã. Ho, ho. Jô wiãcy nie bãdã griwôł pierszi nótë w mirochòwsczim lese. I rozpłakôł sã Trąba i szedł. A i mie sã gdzes rôz zdôwało, czej òn sã òb wãdrówkã krącył pò lese, szëkac grzëbë abò zbierac drewno, że to nié Trąba, ale jaczis wiekòwi jak swiat i brodati krôsniã tam gòspòdarzi. Tak òn sã zestarzôł. Jednégò rokù, chtëren chòwôł za pazëchą dosc tëli nieszczescô, ju òd swiãtégò Michała mrozë i sniedżi scësnãłë swiat òbrãczą lodu i płôchtą biôłą jak zgło smiercë. Le w lëdzczich chëczach dużima ògniama w kòminkach bronilë sã lëdze strzélëwi zëmie. Më dwaj z Trąbą wzãlë jesmë sã w ten czas na wãdrówkã pò wsach. Ù mie nie bëło wiôldżi chãcë, ale Trąba sã tą razą napiérôł, żem mù ni mógł òdmówic. Snadz tak ju bëło namienioné. Wëszlë jesmë w adwentowim czasu przed Gòdama, czej lëdze naszi redzy kùpielë mòje towarë na pòdarënczi dlô dzeck w Bòżé Narodzenié. Trąba mie pakòwôł szopkã na karã, chtërną w gbùrsczich i chłopsczich chatach òbswiécył, bë pòkazëwac dorosłim i dzecóm cëda òny nocë, czej pastuszkòwie przënëkelë z pòla, bë sã pòkłonic Dzecątkù w żłobie. Przë tim òn grôł na skrzëpicach i spiéwôł: A wczora z wieczora z niebiesczégò dwòra przëszła nam nowina, przëszła nam nowina, Pan narodzy syna. Cepło sejało w tëch wiesczich jizbach òd pôlącëch sã na kòminkach wiôldżich szczëp drewna. Òdżin łiszcził w szklącëch òczach dzecy zgromadzonëch wkół szopczi. Mie tedë zwëczajno starszi brelë na stronã, w alczérz, żebë dzecë nie widzałë, co dlô nich gwiôzdka przëniese. Czej ma tak naszlë z mrozã w ruchnach, ze smiegã na nogach i żłodzą na włosach i brodach, tej lëdze rozgrzóny przë piecach dzëwòwelë sã, jak ma ten mróz strzëmac mòżemë. Ale jô pò prôwdze nigdëm mrozu nie czuł, a Trąba pòdczcëwi ògrzéwôł sã òd strzódka z bùdelczi, chtërną w Kòscérznie ù Neumana nalôc sobie kôzôł. Jednégò dnia ma prawie wëszła z Rotembarkù i chcała przez Juszczi na Wdzydze. Ale ledwie jesmë wëszlë ze wsë na szeroką drogã, pòdniosła sã takô kùrzatwa, żesmë swiata nie widzelë. W taczi krzëkwie mùszelë jesmë jednak zbłądzëc i zéńc z drodżi, bòsmë szlë i szlë, a jednak Juszk jak widzec nie bëło, tak nie bëło. Òkòlëca, znónô nama dobrze z naszégò wanożeniô, wëzdrza cëzô, jakbësma ji jesz nigdë nie òbzérelë. Dôwno ju nóm na òczë béłbë béł mùszôł przińc wësoczi wiatrôk nad jezorã juszkòwsczim. A tu le niebò i smiég. Tak stanowił sã kù reszce Trąba i rzekł: Remùs, terô mie ju pewno jak amen w pôcerzu, że ma zbłądzëlë. Dôwno ju mielë jesmë minąc môłi las, w chtërnym sedzy gòspòdarstwò lesnégò, a za nim droga w górã, a za nią prosté jak stół pòle w stronã Juszk. A ma tu jidzemë w dół, a las tam gdzes dalek pò prawi rãce, kùli gò tam procëm kùrzatwë widzec. Tak jô sã rozzérôł na wszëtczé stronë i ùzdrzôł kù reszce dalek w òczë przékòm nëkającëch smiot jaczis wid. Rzekł jem tedë do Trąbë: Na wprost jô widzã wid, jakbë z jaczi chałëpë. Gwësno tam mieszkają lëdze, chtërny nóm pòwiedzą, gdze më tu zaszlë. W taczich nocach przed latë na pùstkòwiu wëchòdzył stôri Michôł trąbic na zbłądzonégò. Jô żódnégò widu nie widzã, rzekł na to Trąba. Ale dosc, że të widzysz, pòjmë, bò to straszno błądzëc w ti smiegòwi pùstczi, nie wiedzącë, czë òczë człowieka wëprowadzą do lëdzy, czë téż dëcha òstawi w tim smiegù. Tak jô z òczama w nen daleczi wid wlepionyma prowadzył. Òd ti chwilë wiater, chtëren naju z przódkù bił pò skarniach i w òczë parził smiegã, òbrócył sã i jął naju z tëłu pòpëchac. Czim dali, tim barżi cëzô zdôwała mie sã bëc ta strona. Ale wid swiécył ju baro wërazno. Ma na nen dążëlë chiże, gnóny z tëłu wiatrã i smiotama. Za dobri pół gòdzënë wëszlë jesmë na môłą górkã, na chtërny stojała chałupa, na pół w smiegù zapadłô. Z jednégò niewiôldżégò òczenka żôlił sã wid. Przed nią kawałk pòłómónégò płotu sztopérczało ze smiegù z luką dlô dwiérków, chtërne pewno pòłómóné pòd smiegã leżałë. Przejachôł jem przez nã lukã z mòją karą, a Trąba przede mną skòcził do dwiérzi i klepôł. Czej sã jemù nicht nie òdezwôł, ùstawił jem mòjã karã z towarã i Trąbòwą szopką na ni pòd òknã. Trąba, chwiądającë sã pòd dwiérzama, krãcył głową. Remùs, jô tu nick wiãcy nie widzã, jak samą chëcz, bez stodołë, bez chléwów i bez òbòrë. To je jaczés dzywné pòsôdłowié w ti pùsti. To jak w bôjce ò mòrdarzach i jich schroniskach. Żebë to tu nie bëła równak naszô strona, za nick w swiece bëm do ti chałupë nie wlôzł. Ale w ti pògòdze ni ma spòsobù jic dali. Tak ma tedë w gromadze òdemknãlë dwiérze, chtërne prowadzëłë w môłi domòwnik. Z negò ma sã domaklelë w strón wiôldżégò kòmina do drëdżich dwiérzi, przez chtërne skałama szklił sã wid. I tu na nasze klepanié nick sã nie òdezwało. Trąba sã trząsł òkòma mie jak w ògrôżce, czë to òd zëbù, czë téż òd strachù, tegò jem sã nigdë nie dowiedzôł. Tak jô wzął za klamkã i òdemknął dwiérze i wszedł. W jizbie pôlëła sã le jedna drzézga zatkłô w kòminkù. Przë ji widze doznac sã bëło mòżno, że łóżka ani statków żódnëch w jizbie ni ma. Na glëniany pòdłodze sedzała górą gromadë drewk czôrno òbleczonô pòstacëjô kòbiétë, chtërna sã terô pòdniosła i stanãła prosto tak, że wid òbswiécył ji skarnie. Smiercë bëłbëm sã prãdzy spòdzôł, niże nańc tu w tim môlu tã kòbiétã. W pierszi chwilë wid drzézdżi òszklił jã całą jak złotã i mało wiele, a bëłbëm krziknął: Sydonija z rodu Bòrków! Tak òna no w Sôrbskù w ny straszny nocë wëszła z òbrazu na scanie na krótką chwilã. Ale òd swiéżégò wiatru, chtëren z nama wszedł do chałupë, òdwrócył sã płom drzézdżi i tej jô ùzdrzôł biédné, cemné ruchna i bladé skarnie Julczi z Garecznicë, jak jô jã pòznôł na mòji pierszi kómpanii do Wejerowa. Jednak całô długô chwila przeszła, nim jem mógł wëdostac słowò, bë pòchwalëc Pana Bòga. Na wieczi wieków. Amen, òdrzekła Julka. Witóm cebie, Witosławie. Jô nick nie òdrzekł, bò jem sobie terô przëbôcził, że òna ju przed latë zwała mie Witosławã, czej pierszi rôz mie widzała na drodze do Strzépcza. A tam, w zómkù sôrbsczim, pòrtrét mój wisôł, a na piersach jô nosył Witosława ricersczi ringraf. Jakżeż jô biédny, nieùczałi człowiek miôł nalezc klucz do ti zagôdczi? Czej jem tak stojôł i przemëszlôł, Julka, jakbë mòje mëslë zgôdła, zaczãła mówic: Widzałam jem cebie na Sôrbskù, widzałam cebie i twòjégò towarzësza tonącëch na łebsczich błotach i zaniosłam jem wòłanié wasze do rëbôków, chtërny waju retowelë. A terô przëbôczë sobie, com cë rzekła przed latë na drodze pòd Garecznicą. Rôz jeden i rôz drëdżi nańdzesz mie na swòji drodze. I tedë sã co stónie, ale dnia ani gòdzënë naszégò pòtkaniô wiedzec ni ma. Terô sprowadzëła jem cebie w tã òpùszczoną chałupã, dalek òd lëdzczich mieszkaniów, bò mùszã z tobą mówic. Tej wezdrzała na Trąbã. „Przënies, człowiekù, z negò alczérza dwa zydle, chtërne tam nalézesz. Jô zrobiã òdżin na kòminkù, bò wama bãdze zëmno”. Trąba, chtëren dotąd stojôł przë dwiérzach jak chłop ze sniegù z òdemkłima òczoma, rësził sã terô i przëniósł ne zydle. Julka mòmeńt zagrzebała na kòminkù i dołożëła pôrã szczip z gromadë, na chtërny przedtim sedzała, dmùchnãła i ju wiesołi òdżin bił kòminã w górã. Tej ma sedlë wkół cepła z ògnia, chtërno chłëpało z kòminka. Trąba na gromadze szczipów, Julka na zydlu naprocëm ògnia, a jô na drëdżim zydlu w bòk. Na dwòrze wiôł wiater i sëpôł ze swistanim fale sniegù na scanë i dak chałupë, klepôł z glingòtanim w môłé zeloné szëbë òkna i nëkôł biôłé sztôłtë nimò szëb, jak dëchë, radë zazdrzec, co sã dzeje w ti samòtny chałupie. Ale w chałupie panowała cëszô. Nawetk Trąba procëm swòjémù zwëczajowi miôł mòwã jakbë zapieczãtowóną. Julka òb ten czas zdrzała cwiardima òczoma w òdżin, a pò dłudżi chwilë rzekła głosã głãbòczim, jakbë to mówiła cëzô òsoba: „Witosławie, môłą chwilkã, a stóniesz na rozestajnëch drogach. Dwie kòbiétë zabiegłë cë naprocëm. Jedna z òrzłowégò gniôzda, drëgô kaczka z òbòrë. Nabãdą na cebie prawò, ale të pùdzesz swòją drogą. Dali nie widzã. Chmùra, a za nią pùsté”. W ti chwilë prësnãło ze szczipów na ògniskù skrama jaż na jizbã, a płomiéń ògnia zgùrdzył sã tak, że w jizbie scemniało. W straszny biele biegałë terô nimò òkna sztôłtë biôłëch dëchów smiotë, a wiater, chtëren jim nie dozwòlił przezerac òknã, trząsł chałupą, jakbë jã chcôł wëwrócëc na rãbë. Stôrô Julka òbrócëła sã do mie i rzekła: „Chcała bëm cë drogã wëswiécëc, cobës wiedzôł, kądë jic, czej mie nie bãdze. Bò jô, bôczë, ju nie bãdã długò wiekòwała. Pòłóż drewna na òdżin”. Czej jem przëłożił drewna, płomiéń w òka mërgnieniu sã rozpôlił, a widno ùczënił tak, że cenie nasze dużé jak cenie stolemów pò scanach sã rëszałë. Julka znowù długą chwilã zdrzała cwiardima òczoma w òdżin, tej zaczãła mówic: „We wilëjã swiãtégò Jóna, czej dzéń i noc sã zrówniają, bãdzesz të na Łësce. Òbrządk stôri jak żëcé lëdzy na ti zemi òbchòdzył bãdze lud. Dóm cë tej miecz i wid, bës wiódł za sobą wëbrónëch swòjégò nôrodu kù wëbawieniu zaklãtégò zómkù. Ale jednégò cë dac ni mògã. Tegò, co jak bliza mòrskô scygô òkrãtë w brózdë jich dróg. Tegò, co jak òbrãcz trzimô gromadã. Tegò, co dëchóm dôwô mòc nad całama. To të sóm miec mùszisz”. W ti chwilë Trąba mie szturnął łokcã i szepnął cëchò: „Nie czëł të, Remùs?” Jô słëchôł, a jak milczenié zapadło w jizbie, wërazno dochòdzëło mie granié zwónków przë saniach, chtërne jakbë gdzes z daleka nadjéżdżałë. Julka sedzała cëchò, patrzącë w òdżin. Òczë ji zëmnym szklëłë sã łiskã jak lód we mrozowi nocë. Ale kù reszce i na ji skarniach drgnãło, bò snôdz i do ji ùszu dochòdzało przez kùrzatwã i szor wiatru daleczé granié zwónków przë saniach. Słëchała chwilã, tej ji skarnie zaczãłë sã krzëwic jak ù dzecka, chtërno płakac chce. Nôgle zerwała sã, wëprostowała i słëchała z ùwôgą. A granié zwónków corôz krócy nachòdzało. „Cos sã terô stónie”, pòmëslôł jem sobie, a zyb mie przeszedł pò plecach. A patrzącë w Julkã, jak òna tam wëprostowónô w łunie ògnia stojała, króm biédnëch ji ruchen, pòznôł jem w ni Sydoniã z rodu Bòrków ze zómkù sôrbsczégò. Ale òna raptã krziknãła: „Jedze Smãtk!” A cëszi dodała tak, że le jô to czuł: „I smierc!” W ti chwilë zwónczi jesz rôz mòckò zagrałë przed chałupą i ùstałë. Tej sã dało czëc mòcné stąpanié za dwiérzama, piãsc jakôs klasnãła we dwiérze, chtërne sã òdemkłë z trzôskã i weszła wiôlgô pòstacëjô we wësoczim kapeluszu i dłudżim kòlnérzu. „Malôrz ze Sôrbska!” krziknął Trąba i jak szôlony wëbùrkł z jizbë. Ale òn, chtërnémù wësoczi kòlnérz zakriwôł twôrz pò òczë, stojôł chwilã i łiszcził òczama, tej òdezwôł sã rãgającym głosã. A béł to głos Czernika. „Cëż wa tu stojita, jakbë wóm na òczach stanął sóm szatan z piekła? Lepi bësta mie pòwiedzała drogã na gòscyńc do Kòscérznë.” „Tã të lepi wiész, Smãtkù, i twój wòznik z piekła”, rzekła Julka. „Ha, ha!” rozesmiôł sã Czernik. „Stôrô Julkò z Garecznicë, chtërna ni mòże zgrëzc òrzechów dzéwczątka ze zaklãtégò zómkù. Piãknô Sydonio Bòrkównô, co sprzëznała sã do czarów, chtërnyma wëtãpiła jes ród Grifòwi kaszëbsczich ksążąt. Na cëż të bùdzysz w tim sërotnym chłopie”, i pòkôzôł na mie, „dëcha Witosława sprzed 300 lat? Próżnô twòja robòta, bò jô na niegò naslã dzywną biédã lëdzką, chtërna gò zjé.” „Hrabio Strocczi! Włochù czôrny, łgarzu! To të jich wëtruł, naszich ksążąt, włosczima trëcëznama!” krziknãła Julka. „Ale bôczë, dëchù złoscë i pòtãpieniô, jednak rôz nóm wińdze słuńce, a më tu stojimë na Biôłi Górze.” „Góra Arimana jã swòją cenią nakrëła. Terô jô tu panã jaż do rena.” I wzął i zerwôł ze sebie wësoczi kłobùk i kòlnérz. Stojôł terô przed nama nicht jinszi le Czernik, a òn do mie cziwnął głową i rzekł: „Dzysô to òstrzészô przeprawa niżë na Wezwadze, ale i dzysô jeden ùmrze.” Terô mie jakbë ògrôżka pòrwała. Z bijącym sercã żdôł jem, co sã stónie. Julka stojała jakòs wësokô i pòstawnô naprocëm ògnia w kòminkù, chtëren zaczął gasnąc czôrnym dëmã, jakbë gò chto zdësził. Ale Czernik sëpnął gôrscą na ògniskò i zarô wid dzywny krôsë rozeszedł sã z kòminka pò jizbie. W tim widze stojelë òni naprocëm sebie. Julka i zły w pòstacëji Czernika. I zdrzelë na sebie z òczama, z chtërnëch pôlëła sã wzgarda i górz wieczny. I ùdało jim, jakbë dwie mòcë sã tu próbòwałë. Òba wiôldżé, piãkné i straszné. Kù reszce, pòd łiszczącym wezdrzenim Julczi, spùscył Czernik òczë. Tej òbrócëła sã do mie Julka i rzekła, dëchającë cãżkò: „Jidz terô i spiesz sã baro, żelë chcesz, bë twój towarzësz nie przepłacył żëcym ti nocë. Bò gdze jô i òn”, wskôzała rãką na Czernika, „sã zéńdzema, tam wiedno człowiek ùmrzec mùszi.” Tak jô sã zlãkł srodze ò mòjégò towarzësza i wzął jem sã chiże i wëbiégł na dwór. Tam jô widzôł, że kùrzatwa òprzestała, a gwiôzdë wëjiskrzëłë sã na niebie i mróz straszny zesłałë ze zëmnégò, ale widnégò nieba. Kù mòjémù wiôldżémù dzëwòwaniu nie widzôł jem ani sónk, ani kòni, chtërne przëwiozłë Czernika. Dalek ùzdrzôł jem drogã wësadzoną drzewama, chtërna prowadzëła òd jednégò lasu do drëdżégò. I òd razu jô pòznôł, że to wiadomô droga do Juszk. We wiôldżim strachù ò Trąbã szukôł jem w smiegù jegò szlachù. Béł òn zawióny, niepewny, a pò czile krokach ju nie dôł sã wiãcy rozeznac. Tak jô sã stanowił i zdrzôł wprost przed sebie, ale ledwiem wezdrzôł, tak mie zëmny pòt na łosënie wëstąpił. Tec tam drogą z jednégò lasa do drëdżégò, bielącë sã straszną bielą, szła smierc. Na stolemnym kòsëskù wësok pòd gwiôzdë łiszczało smiertelné żelazło. A płënãła drogą tak spòkójno i cëchò, jakbë miała przed sobą dobrą i sprawiedlëwą robòtã. Przeżegnôł jem sã krziżã swiãtim i zdrzôł jak zdrewniałi, jak na biôłô pòstacëjô smiercë pòmału znikała w lese. Tej jem sã wzął i chiże dążił do òny wësadzony drodżi, bò jem so ùwôżił, że Trąba nigdze jindze bãdze szedł, le na Juszczi, dokąd ma chcelë pierwi, nim jesma zbłądzëlë do ny dzywny chatë z Julką. Cëż sã tam terô nie dzeje, pòmëslôł jem sobie. Ale smierc, co przed chwilą przeszła w mòjich òczach, przëbôczała mie mòjégò towarzësza. Szlachów jô żôdnëch pò nim dzywnym spòsobã w smiegù wëpatrzëc ni mógł. Ale kò òn równak niedôwno chatã òpùscył, mùszôł bëc niedalek. Tak jô stanął i wòłôł z całi mòcë: Hej, Trąbò! Scana lasu òdbiła mòje wòłanié i òddała gò procëmny scanie. Tej nastała cëszô, przez chtërną jô nadsłëchiwôł z ùwôgą. Ale nicht sã nie òdezwôł. Le gwiôzdë mrugałë ze zëmnégò nieba, a mróz cął jak żôgówkama. Tak jem szedł dali srodze zajiscony ò mòjégò towarzësza. Króm tegò mie gdze rôz chòdzëło do głowë pitanié: Gdzeż sã jednak pòdzałë kònie i sónczi, chtërne do samòtny chatë przëwiozłë Czernika? Tej jem szedł dali. A na swiece bëło tak cëchò, jakbë wszëtcë lëdze wëmerlë i le jô sóm òstôł jedini pòd tim niebã, pełnym zëmnëch gwiôzd. Szedł jô tedë i szedł, ale znowù co dzywnégò sã stało. Na drogã, chtërna z jednégò lasu do drëdżégò, a dali do Juszk prowadzëła, ni mógł jem nańc. Cëż na swiece, pòmëslôł jem sobie. Co sã z tobą, Remùs, dzeje? Jak nie wëbłądzysz na dobrą drogã, snadnie ta smierc wińdze na cebie, chtërna kanãła dopiérze midzë jednym lasã i drëdżim. I szedł jem dali gòdzënã i dłëżi. Ale drodżi do Juszk jak nie bëło, tak nie bëło. Tak jô stanął, òbrócył sã i zdrzôł slôdë sebie na drogã, chtërną przeszedł. Żelë jô szedł prosto, to béłbëm mùszôł widzec wid w ny chace na górce, w chtërny taczé dzywné rzeczë sã dzejałë ti nocë. Ale chatë widzec nie bëło. Przëbôcził jem sobie terô, jak no Michôł na Lëpińsczich Pùstkach za mòjich knôpiãcëch lat òpòwiôdôł: Zëmą òmóna lëdzóm òczë mani i prowadzy jich wkół pò sniegù. Pò dłudżich gòdzënach trafi człowiek na swòje szlachë i na môl, z chtërnégò wëszedł. Gwësno ce jaczi złi mani, rzekł jem do se. Tak jem sã przeżegnôł, ùklãkł na sniegù i pòdniósł rãce do Bòga, żebë mie dôł nalezc drogã do lëdzy i pòzwòlił retowac òd smiercë mòjégò towarzësza. Czej jem wstôł, rzekło mie do ùcha: Jidz, Remùs, twòjim szlachã nazôd, jaż ùzdrzisz znowù z daleka przed sobą drogã midzë dwùma lasoma. I tak jem téż zrobił. Alem znowù szedł dobrą gòdzënã i dzywno mie bëło, bò mòje kraczaje prowadzëłë we wiôldżim kòle nazôd. Jakòż jem mógł przë zdrowim rozëmie jic wkół, a nié prosto? Ale nié mój rozëm tu zbłądzył, le mòcniészô sëła w tim prôcowała. Kù reszce żem jednak doszedł do taczégò môla, skąd mie sã znowù pòkôzała droga òbsadzonô drzewoma midzë jednym lasã i drëdżim. Òbezdrzôł jem sã terô w tił, żebë ùzdrzec tã chatã, w chtërny jô òstawił tak dwòje dzywnëch i strasznëch lëdzy, ale ni mógł jem sã ji dopatrzëc. Nie robił jem sobie ò to w ti chwilë żódnëch mëslë, bò jem sã nôbarżi strachôł ò Trąbã. Króm tegò jem sã ju mãcził òd chòdzeniô i przëchòdzëło mie do głowë: Czë mòże ta smierc na drodze nie niosła kòsë na Trąbã, czë téż zataconô żdała na mie pòde drogą w lese? Alem terô rwôł dzyrskò dłudżima krokoma wprzódk, z òczoma na gwiôzdë, cobë nie milëc drodżi. Tak jem sã kù reszce dostôł na drogã do Wãglëkòwic. Zawiónô òna bëła i żódné kòłowarze ani płozë sóń nie wëcygnãłë pò ni dwòjnëch żłobów. Ale zbłądzëc ju nie bëło mòżno, bò pò òbù rąbach stojałë drzewa. Zyb mie brôł i chãc spikù, alem równak szukôł przék i spak drodżi za znakama kroków Trąbë. Kùreszce mie nalôzł. Szła òna z drodżi na ùrzmã pòd lasã. Tãdë òn gwësno szedł, bò las gò òd wiatru zastôwiôł. Tu téż bëła òna mało zawiónô. Czej jem tak spòri sztëk ùszedł, trafił jem na môl, na chtërnym sniég béł przëbiti i pòdeptóny. „To zle”, pòwiedzôł jem sobie. „Òn ju òdpòcziwôł, bò mù sëłë ùbiwało”. Serce mie zaczãło bic mòcno, alem przënômni zabôcził we własnym ùmãczenim i szedł dali. Ale za czilkanôsce kroków znowù ju natrafił na môl, gdze Trąba, bò béł òn to na mòjã ùdbã, òdpòcziwôł w sniegù. Terô téż skùńcził sã las, a droga szła gòłim pòlã. Szlachë téż òd razu prowadzëłë na westrzódk drodżi, ale tu ju co pôrã kroków sniég béł wëgniotłi w ten spòsób, jakbë człowiek ùpôdł jak dłudżi. W jednym taczim môlu czerwieniła sã krew. Mróz cął taczi òstri, jaczégò jem so w żëcu nie wdarził, a jednak mie sã gòrąco zrobiło, czej jem ùzdrzôł nã krew. Terô jô ju biegł drawò, jaż jem dobiegł. Tam, gdze sã drodżi krziżëją z Grzëbòwa, z Lizôków i ze Sëcowi Hëtë, nad szeroczim, stôrim traktã prowadzącym z Kòscérznë przez Wãglikòwice na Wdzydzczé jezora, stoji stôrô chòjna. Tak wiôlgô òna, że lëdze z wiosk na milã w krąg widzec jã mògą, a stôrô takô, że gwësno wdarzi sobie pierszich lëdzy, chtërny w lasach bez kùńca òngi pòkriwającëch tã zemiã, seczerą i płëgã stwòrzëlë pòsadłowia lëdzczé i pòczątk delë wsóm rozsadłim midzë jezorama Sudomiã, Schòdnã, Zagnaniã i Radolnią. Nôstarszi lëdze w tëch wsach òpòwiôdają, że stojała òna ju za pamiãcë jich òjców, jak dzysô stoji. Wëższô niż wieża kòscoła w Kòscérznie, bielącô sã òzémkã bez kòrë jaż w górã do pierszich gałãzy. Baro wësok nad zemią wëcygała òna swòje grëbé i pòkrąconé wietwie, ale ni żódné zeloné jiglëwié nie przeòblôkô jich. Le na nôwëższim czëpkù, jak chmùrka z nieba wiérzchã ùsadłô, szëmi môłô zelonô kòruna, nibë swiôdk, że stôrô chòjna jesz żëje. Pòd tą chòjną jô nalôzł mòjégò wiérnégò towarzësza, mùzykańta Trąbã, sztiwnégò i bez dëcha. Na pierszé wezdrzenié doznôł jô sã, że òn ju nie żëje. Leżôł na wznak, zgasłé òczë òbróconé kù gwiôzdóm. W prawi rãce trzimôł swòjã łiszczącą trąbã, jakbë w òstatny chwilë chcôł nią wòłac na retënk. Pòd lewą pôchą scëskôł swòje skrzëpice. Ale jakòż ta wëzdrzała. Wiérzch òdpãkł òd spiéwnëch skrzëpk i szeroką do jich wnãtrznoscë òdemkł jómã. Tak to ùdôwało, jakbë skrzëpczi nadprzërodzonym spòsobã rozwarłë swòje spiéwné wardżi na straszny krzik żôlu i dëszã swòjã spiéwną wësłałë za biédną dëszą swòjégò pana. Czej jem wezdrzôł na te òd krzikù òdemkłé wardżi niemégò nôrzãdza, tej mie sã tak cãżkò zrobiło, żem legł na sniegù òkòma zëmnégò towarzësza i płakôł, jaż mie òczë lodã zaszłë. Mój jedyny drëch, towarzësz mòjich przigód, nie żił. Jakòż to strasznô noc. A czej jem sã wëpłakôł do nédżi, tej wzął jem sã i zamknął drëchòwi òczë. Klãkł jem pòtim i zmówił pôcérz za jegò dëszã. Tej wzął jem przemëszlac, co pòcznã. Do Lizôków bëło blëskò. Do Grzëbòwa niewiele dali, ale pò tim swiéżim sniegù strachôł jem sã zabłądzëc jak przedtim. Do Wãglikòjc dobré mògło bëc pół gòdzënë drodżi, ale prowadzył szeroczi trakt, na chtërnym jô sã zbłądzëc nie bòjôł. Pùdã, rzekł jem tedë do sebie, do szôłtësa, bë wësłôł lëdzy, co bë mie pòmòglë zaniesc mòjégò drëcha do wsë. Czej jem wstôł i wezdrzôł w górã na chòjnã, tej sedzôł tam wiôldżi czôrny kruk, blëszczący jednym òkã w dół. Tak jô nakrił skarnie zmarłégò towarzësza mieszkã òd jegò skrzëpic i wzął sã i szedł kù Wãglikòwicóm. Całé ùmãczenié ze mie spadło i czuł jem sã mòcny i chwatczi. Czej jem kù reszce zaszedł do wsë, tej we wszëtczich òknach bëło cemno. Lëdze spelë, a nawetk psë pòchòwałë sã przë tim strasznym mrozu pò swòjich legòwiskach. Ale jô wiedzôł, gdze mieszkô szôłtës. Do niegò jô pò skrzëpiącym sniegù czerowôł swòje kroczi. Jakżeż jô sã zdzëwił, czej jem ùzdrzôł w jegò òknach wid mòcny. Jesz barżi mie zdzëwiło, czej jem pòdszedłszë czuł òd strzódka gôdanié, jakbë òd wielu głosów. Tim lepi, że nie spią, mëszlã. I zaklepôł jem na dwiérze, a czej sã òdezwelë, òdemknął jem dwiérze i weszedł do jizbë. Ale ledwiem wezdrzôł, béłbëm ùpôdł, czejbëm sã nie béł sparł ò scanã. W jizbie stojała gromada lëdzy wkół wiôldżégò stołu. Za stołã sedzôł znajomi mie szôłtës. Z drëdżi stronë, z akt, w chtërnëch prawie pisôł, pòdniósł òczë na mie Czernik. Zdrewniôł jem òd tegò widzeniô tak, żem nie pòtrafił wërzec słowa, chòc wszëtczé òczë na mie sã òbrócëłë. Całą jem chwilã tak stojôł. Ale Czernik, jakbë nick, pòdniósł òczë na mie, cziwôł mie głową jak dobrémù znajomémù i rzekł: Cëż të, Remùs, tak pò nocë wanożisz? A mòże të sã tu chcôł téż pò spôdk meldowac? Ale we mie serce wezbrało żôlã nad mòjim biédnym drëchã i gòrzã na tegò piekelnika. Tak jem przëstąpił do stołu, pòdniósł rãkã i zawrzeszczôł: Tam, pòd stôrą chòjną w pòlu, trup leżi. A ten, co mù smierc sprawił, sedzy tu. I pòkôzôł jem rãką na Czernika. Mòwa mòja w ti chwilë, czuł jem to dobrze, wërazno szła, jak łãga we Zwadze, gdzem tegò słëgã piekła pierszi rôz pòtkôł. Wszëtcë mie rozmielë. Ale Czernik pòzdrzôł pò lëdzach i rzekł, wëszczérzającë biôłé zãbë: Kò widzyta, lëdze, że ten człowiek błądzy. Szôłtës na to wstôł i rzekł do mie: Rzeczë, Remùs, co të pò prôwdze chcôł? Ten, rzekł jem, zjawił sã w chace w pòlu dzys w nocë, gdzem sedzôł ze stôrą Julką i Trąbą przë ògniskù. Ùrzasã i czarama wënëkôł mòjégò drëcha na mróz i pòd kòsã smiercë. Kò widzyta, lëdze, rzekł Czernik znowù, że ten człowiek błądzy. Smãtkù! Krziknął jem terô. Czôrny dëchù, tës wnëkôł w smierc mòjégò wiérnégò drëcha, a terô twój przëjôcel, kruk czôrny, wësok z gałãzë stôri chòjnë z górë blisczi na swòjã òfiarã. I taczi mie górz pòrwôł, żem przëskòcził, bë gò zdëszëc jak psa. Ale w jizbie sã kòpnãlë i drogã mie zastąpilë. A szôłtës, ù chtërnégò na ùstrzesze jô nierôz nocowôł, przëstąpił do mie i pòwiedzôł: Jidz z Bògã, Remùs, abò, czej chcesz, to òstań ù mie òb noc przë piéckù, ale nie robi mie trzôskù, bò co të tam pòwiôdôsz, to sã tobie le w głowie roji. Pón Czernik cë krziwdë nie zrobił. Przëwiózł jô gò w pôłnié mòjima kòniama z Kòscérznë, bë spisôł zgòdã w sprawie spôdkù pò mòjim brace. Òdtąd òn tu sedzy i prôcëje. A że to tak długò, jaż do pòzdny nocë dérëje, temù òn nie winien, le ti lëdze, co sã ùjednac ni mògą. Jakòż òn cë mógł jaką krziwdã zrobic, czej jô przësygnąc mògã, że òn òd przedwieczora òd naju ani na chwilã nie wëszedł. Terô lëdze zaczãlë midzë sobą szeptac z lëtoscą i rąganim. A szôłtës mie miłosernie pòklepôł pò remieniu i rzekł: Òstań, Remùs, ù mie na ten straszny mróz. Ale panu Czernikòwi dôj pòkù, bò ma tu wszëtcë swiôdkama, że òn sã òd naju nie rësził. Pòczcëwi i zacny béł to człowiek, ten szôłtës, tak że na jegò słowa béłbëm ùwierził, że mie sã le snije, czejbë nie ten trup pòd wësoką chòjną w pòlu. Ale Czernik sã òdezwôł: Dôjta pòkù, lëdze, Remùsowi. Ten òstri mróz mù kąsk scął òléj w głowie. Niech le przińdze lato, a òn òdtaje. I zaczãlë sã jedny rzechòtac, ale jô so ùwôżił: Cëż të bãdzesz głupim dôwôł leżnosc ùrąganiô. Szedł jem tedë do dwiérzi, ale nim jem wëszedł, òbrócył jem sã i rzekł: Niech waju Pón Bóg mô w swòji òpiece, bò wa nie wiéta, że dëch piekła midzë wama sedzy. Tej szedł jem nazôd w tã noc mrozu i smiercë. Doszedłszë do stôri chòjnë, nalôzł jem drëcha, jak jem gò òstawił. Nawetk czôrny krëk jesz wiedno wësok z gałãzë blészcził w dół. Tak jô so ùwôżił: Przëprowadzysz swòjã karã i zawiezesz zmarłégò sóm na ni do Lëpna do jegò niewiastë. Tam cë, drëchù, wëprawiã pògrzéb, jak sã nôleżi. Wzął jem sã terô i szedł swòjim szlachã nazôd. Zbłądzëc nie bëło mòżno. Zmãczenié spadło ze mie jak wòda z gãsë. Nalôzł jem téż môl, w chtërnym jô wszedł na drogã do Wãglëkòwic, i szedł jem pò mòjim szlachù widnym na sniegù dali. Próżno jem le wëzérôł z daleka za chatą na górce, chòc bëła noc cëchô i widnô. Ale òprzestôł jem sã dzëwic w ti straszny nocë, czej szlach mòjich kroków w sniegù zadżinął, a chatë jak nie bëło, tak nie bëło. Le niedalek w sniegù ùzdrzôł jem swòjã karã z paką towarów i Trąbòwą szopką na ni, jakbëm jã béł przed chwilą sóm tu òstawił. Sniég wkół ni béł miãtczi jak pùch i żódnëch kroków lëdzczich znac nie bëło. Nie miôł jô ani czasu, ani òchòtë przemëszlac, jak mòja kara sã tu nalazła. Jem przeżegnôł sã, wzął chwacadła w rãce i pchôł jã tam, gdze leżôł trup mòjégò drëcha. Pòd wësoką chòjną ùłożił jem gò sobie z paką i szopką na karze i ten całi cãżôr, westchnąwszë do Bòga, wiózł jem przez mróz i sniedżi kù Lëpnu.